सँगे साथे स्कुल जाई, सँगे सँगे खेलुवा। सँगे साथे स्कुल जाई, सँगे सँगे खेलुवा। माया आर प्रीतिर कसम खाए, विदेशत आसिछु चलुवा। माया आर प्रीतिर कसम खाए, विदेशत आसिछु चलुवा। तोर फम बहुत आसेछे, तोर फम बहुत आसेछे, नि पामु मुइ तोक भुलुवा। खुलाए राखिस मनेर दर्जा, सपनत आसिस मिलुवा। खुलाए राखिस मनेर दर्जा, सपनत आसिस मिलुवा। 12 घण्टा काम करेछु, बान्धिए आत्मा मनड। 12 घण्टा काम करेछु, बान्धिए आत्मा मनड। टाका पैसात जानड लगाइछु, तहके सुम्पिए जीवनड। टाका पैसात जानड लगाइछु, तहके सुम्पिए जीवनड। आर्सा भार्सा तहरे करिछु, उजार ना राखिस मनड। आर्सा भार्सा तहरे करिछु, उजार ना राखिस मनड। एक दुई बछर थामिए रहिस, हातत लिए फोनड। एक दुई बछर थामिए रहिस, हातत लिए फोनड। हस्त धन्यवाद।